Культурно-спортивный фестиваль «Абаза» проводится в Карачаево-Черкесской Республике уже в шестой раз. Абхазская делегация — ежегодный участник мероприятия. Помимо спортсменов, в этом году международный праздник посетили и студенты Абхазского государственного университета специальности журналистика. Каждый из них в этой поездке выступал в качестве корреспондента, освещая все запланированные события. Такая практика, по словам самих учащихся, отличная возможность совместить приятное с полезным. Это было замечательное время, потому что это, во-первых, для меня и для моего курса это первый раз. Мы первый раз выехали в Черкесск вместе с конгрессом, с футболистами и с волейболистами. То есть мы были как молодые журналисты, которые должны были осветить потом события и информацию собирали о Черкесске, об абазинах, о их культуре, а также мы очень хорошо провели время. В рамках журналистской практики в Черкесск отправили лучших студентов. В эту делегацию, состоящую из 15 человек, вошли и преподаватели Абхазского государственного университета. Астудентцәа рзыҳәан ари практика дуун. Иара убас рхы аладырхәуан иара абаза культура амшқәа имҩаԥгаз, аха ҳа ҳзыҳәан ихадаз абри ажурналистцәа рпрактикатә мшы. Иахьа имҩаԥаҳгогьы алкаа, алҵшәа, ирнаҭеи ҳаԥсуа студентцәа Черкесск рыҟазаара. Ирнаҭаз даараӡа ирацәоуп, уи абас еиԥш иҟоу есымшагьы имҩаԥгалатәуп. Ежегодно участниками события становятся несколько сотен людей. В этом году культурно-спортивное мероприятие посетило более 600 человек. Его организаторы — Ассоциация содействия развитию абазино-абхазского этноса «Алашара» и Всемирный абхазо-абазинский конгресс. Аԥсуа-абаза конгресс иахьа ахьӡ амоуп жәларбжьаратәи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс азыҳәан. Ҳара абри атәылақәа рҿы иҳалаԥсо ҳашьцәа реидкылара хықәкыс иҳамоуп. Азыҳәан абарҭ ҳцарақәа, нас даргьы арахь рааирақәа нас ҳа ҳзыҳәан даара ихадароуп, азҿлымҳара ду аҳҭоит. Уи адагьы нас аҿартә политика аганахьала даара ҳазҿлымҳауп урҭ азҵаарақәа. Избанзар нас аҿарацәа дара реибадыра, дара реизыҟазашьақәа рырӷәӷәараҿы ҳара конгресс ахьӡала ацхыраара ҳарҭар, алшарақәа ҳаур, даара ҳгәы иахәоит. Благодаря фестивалю «Абаза» абхазские студенты смогли не только познакомиться с культурой братского народа, но и получить ценный опыт в работе журналиста. Виола Барганджа, Торник Амичба, Абаза ТВ.